जय सेवा। अनि इदि पेनदा स्थानतोर अधिपति, पीठाधिपति प्रभु मामन, अनि सभादगा वातोर मावोर पटेल साहब, तुडुम देब्बा प्रधान कार्यदर्शी पुरका बापुराव साहब, आने हाईकोर्ट वकील साहब, गादिगुड़ा सारमेडी मामा, अनि हाने नाटनूर पटेल साहब, देवरी, बाईकुन, दादलीरकुन, मावोर वातुर ऊर जंगुरकुन, समदिरकुने जय सेवा। नेंडु नंगडल मावोर वेहचेर मंतेर, ते मरटु करले समदिरे विचार कीवाल अवसरम मंता कि नेंड जैनूर चचल नार उत्ताद बोना नार। नेंड सिरपुर चचल नार उत्ताद बोना नार। नेंड लोकरी अद उत्ताव भूमि बोना। नेंड गादिगुड़ा मा कड़कुन मुन्ने उत्तंगा बोनंग आंदु। माक बारी यस बरकत सिल्ले। नेंडु मावा भूमिनगा गिरे चाहर कासेर मंता। बदे बिजनेस दोसा वायो। बहने डेवलप आयो। बदे रकंगा गिर सुड़तेके मरट डेवलप आसेर सिलवाट। इद समदिर विचार कीवाल अवसरम मंता। तन पाटलाली तप्पेव मावा रीति विचार सोडिता। तोल्ले ताकंदीर रीति विचारते काबट्टी ऊरु भारत देशनगन राजालिर मत्तेर। नेंड रीति विचार पूरु दवड़े माता। बारितेके माकुन लिखित पूर्वकंगा लिहिकीसी इरमड़ सिल्ले। बाईकना पाटान गिरते। बाईकना पाटान गिर वारनेके वारनेके मोत्तम केंजवाटु, नडुमे बदलते डिस्टर्ब आंता। अदेन साटी नेंड मा चरित्र बूड़े माता। काबट्टी नेंड इतल परिस्थिति वाता। मरट विचार कीवाल समदिर अवसरम मंता। नेंड मरमिनगा गिरे नेंडु साल मुदी दोस्सेर मंते। साल मुदी दोसवाल मावा धर्म आयो। दूसरो जातिता धर्म आंदु। नेंडु हुंडा तलकसे मंते। नेंडु पेडिन बचोर सीन तिनवाल। अद मावा धर्म आयो। सेगिन तो मरटु पेडिन कोतान सीसी वोयवाल मावा धर्म आंदु। इद तोले मावा, उरा धर्म वेरे, मावा धर्म वेरे। नेंडु अवे धर्म माक लागसेर मंता। नेंडु बहनोय तो मरट आड़मोड़ ताकसेर मंता। दूसरा धर्मने विचारते सोंजेर मंतट काबट्टी नेंडु माकु पेन, बोना धर्म ओर ताकतेकेने ओनु चोकोट मनांता तप्पा, ओंड बावगे धर्मने ताकतेके नेंड माकुनु नष्ट आंता। पेन पात दिसो, बसकेडगिरे करिक इवने करे मांता पेन पात। नाकि नष्टम जरकता, नेंड हान जरकता, हीन जरकता इंतटु। बति माकुनु पेनदा इदु, नेंडु बचले रकंगा, वेहवा बति, बचले रकंगा माकुनु मरटु देब्बा तिंजेर वासे मंता। नेंड माक बदल कम मंता, नेंडु 20-20 एकर, 50 एकरतुर, धनीर गिर नेंडु अचोरे, नेंड भूमि मतोर गिर अचोरे, भूमि सिल्लोर बोर गिर अचोरे, नेंड बारी इतल परिस्थिति इंजेरेने 2000 सालदगा मीटिंग कीसी समदिरे, राजालीर, मोकासलीर, डगु डगु मेधावुल जामगावदगा मीटिंग कीसी दीक्षा टेंडतेरु। सिलबती मा जातिता गोनाक मरट मरंतट, गोंडी पुराण वेहचे मंता कि नेंडु मीवा धर्म भ्रष्ट आता, नष्ट आता काबट्टी नेंड जातितुन नष्टम वासेर मंता। नेंड बचोर साड़ांग करितेगी नडुमे अंतट, नेंड वोनु सेलापुरी कीसे सिलवाट, बारितेके नेंड माकु रोतगा मोदल मोदल रोन डेवलप आतेकेन, वोन कलेक्टर किया परांतट, वोनु मिनिस्टर किया परांतट, वोन समदी किया परांतट। बति मागा बताई सिलवा संजी रोन, मरट बेंदल कीकाट, नेंड फर्स्ट माक वायना इतेके यस बरकत। यस बरकत मंदना इतेके गोंडी धर्मते सरि ताकना। नेंड तुड़कुर तम्मा धर्मते सरि ताकंतेर काबट्टी, उरकुन भूमि सिल्ले तेरे, उर सूड़ सूड़नेकेने डेवलप आसेर मंते। अदे दूसरो जातितुर, उरा धर्मते ताकंते। नेंड मा धर्मतगा बगन वेहचे सिलवट, बगन वड़कसे सिलवट। नेंड अदे साटिने वड़कसेर वांदिरते, इद धर्म मावा सोंजी मन्नो। बति नेंड मरट बगन चर्चा केवो संजीकुने मरट धर्म बूले मातट। इंगे तेर मरट जंगो लिंगोना दीक्षाते, समदीर सेवालाल दीक्षा आई, अय्यप्पा दीक्षा आई, हीन अनेक रकालका उरा पेनकुन परो उर दीक्षा टेंडतेर। ते मरट गिरे मावा पेनकुन परो मरट दीक्षा टेंडसी मावा गोंडी धर्मता प्रचार कीकट इंजेरे अद उद्देश्यमने मावुरु इद दीक्षा टेंडतेर। ते नेंड अद दीक्षा शुरू आसी कम से कम 20 सालनगा येवता। ते बचिरोय दीक्षा वाटतेर उरु समदिरे डेवलप आतेर। दीक्षा वाटतेर उरु बचिरोय डेवलप आतेर। मोड़ प्रचार की वेग्रे उरु बंटी मंते इंजेर नाकुन फोन कींतेर। अच्चोर डेवलप आतेर। उंदी जोका दीक्षा वाटतेके, कनीसम मून जोका दीक्षा वाटनेके माक करे मांता। इदेना चमत्कार। अरे करले आंदु। ओरु सुटी कियोर, उरु मल्ला बतंग वेस्ते गिरे। मोड़ बेस्तमने ताकतेके खतम। ओरु दूसरा जोका सुटी कियोर। नेंड वेर राजेश्वर, आईटीडीए, नना इचर वेले साड़े करीतन मामा, नाक बताई सिल्ले इंजेर वातोर, असके निमे हीन आड़मुड़ सतेके बताई सिल्ले, नेंड मा धर्म भ्रष्ट आसी मंता, ई धर्मते ताका, नेंड जंगो बायना, जंगो लिंगोना दीक्षा वाटा। असके निम बगैते कागदा इंतितेके नेंड कलेक्टरनल गिरे डगुर मैडम मनंता कमिश्नर। तानगा वोरु नेंड डायरेक्ट डायरेक्ट संजिकुनु तानगा अपॉइंटमेंट सिलवा। मरट सतेके अपॉइंटमेंट येता लागा। बति वोर डायरेक्ट सनले वन इंकगा अद स्थायितगा जंगुबाई वोता इंजेर नना ई संदर्भमने वेहचे मंता। आने नेंड वेलेटिर मागा दीक्षा वाटसी वेलेटिर चोकोट आतेर बति डगुर आनेके मरंगंतेर, मा धर्म प्रचार कियोर। मावा बतल मनंता इतेके बचोर डगुर आते गिरे मावा जातितुन सुधरी कियाना। अदे मावा कॉन्सेप्ट, अदे मावा एजेंडा। मा जाति बेंदल सुधरे मायार, बतल कथा, अद उंदी मावा एजेंडा। बारितेके नेंड बयटा वड़कसे मंते, अरे नेंड इचोर चोकोटना जाति, इचोर पेजा अरता बहान इंजेर, दूसरो जाति गिर मा फरो विचार कीसे मंते। अतल मावा जाति बति नेंड अचोर नेकिते मनवल, नेम बेग सुड़िता, नेकी बेग सुड़िता, वेरे सिलवकने। कम से कम मरट उंदी महीना, पूस महीना तेरे, मावा पेनकुना महीना अदु, तुड़कोर मनंते रोजांग इंजे, उंदी महीना उर पारी कींते, तम्मा धर्मतुन। चुड्डूर डगुर कलेक्टर के मनीर, ओरु नमाज अरांतोर, टाइम ऑन टाइम, उपास मनांतोर, ओरा धर्मते बहान ताकवाल, अहान ताकंता। अनि मरटो, वेहवा संजी, नेंड बच्चिरोय, खाली ओर कटोड़ाले चेप्पुक सिलवा मंदना, ओर कटोड़ाले पूजा आनाल मंदना, इंकते कटोड़ालिर गिरे खाली पूजा आनाले उंदी महीना मंजे सिलु, बगटल गिर नना सूड़से मंतन। खाली पूजा आनाले मनांतेर, मल्ला सेरपुक केरांतेर। नेंड सेरपड़े पातेके माक विटाड़ मंता। अनि माकुनु, इद पूस महीना चप्पल केरले बान कटांता। विचार कीवाल नेंड अवसरम मंता। नेंड मावा डडरी पेनकु 700 आकड़ा 900 बेताल। अव गिरे भोगी आतेके मरटू सेरपुक सुटि कियाना। सेरपुक केरसि गिरे मरट डप आतेके बेंदल माकुन यस बरकत मनंता। चेता वेहले सोतेके भय वेल्ले बस्टास मंता जाति। मरट भोगी आतेके सुटि कियाना। अनि बस्केट गिर। इगे वराट इतेके गुसड़ी आइले सोनुवा। इद मावा धर्म आयो। अव मा पेन कादो। गुसड़ी इतेके निरंकार गुरुना अवतार आंद। नेंड अद अवतारतुन मरटू चिल्लर कीतेके अद पेन माक सापेना सियर की चोकोट किया। इद विचार कीले अवसरम मंता। अदेन साटी नेंड उर बचोंग सींता मति इतेके अद आशाते सोनवा पेंदुन तलकट। उंदी नेकी नेम मंजी पेंदुन तलकट। पेंदुन तलकतेके मीकुनो मारो अचोर सींता। बति नेंड मरट बतल किसेर मंताट, बोरोय पियो वांतोर इतेके अदेन भोगित साधन सिले, अनि बतल सिले, टाइम सिले, बतल सिले, डायरेक्ट सोंजीकुन गुसड़ी आसी येंदवल सुरु आता। चीतल कार्यक्रम कीवा, मा पेनकुन मरट खाली मायनले इड़सी बात की एर तुंगसी नेंगवल मावा जात्या। बति नेंड पेनकुना ताल सोंजीकुन नेंड मरट इन कीसेर मंतट इतेके मरट विचार कीवल अवसरम मंता। बारी इतेके अंटि गिरे पेनकनक मुन्ने मुन्ने पायल संकरतुर कांडी पेनकुन पेयंदुड़, भेटे मांदुर, पद्धति आंदु। नेंड आतुरकुन बोरे बतै इनुर, बति नेंड मावड़ दीक्षा वाटवालिर समदी जातितुनो उन्नति तरन लासी मरट विचार केसी टेंडतेके उर दीक्षा वालिर इंतुर, उर महाराज, उर बतलते महाराज कायो, मावड़ महाराज हिंदू धर्मतुर आंदिर, मावड़ गोंडी धर्मतुन मावा जातितुन सुधरी कीवले जंगो लिंगो दीक्षा। अदेन साटी हान भाविंचवा, हान माकुनो व्यतिरेकिंचवा, कमस कम तंतर सो आवेके कमस कम उरकुन व्यतिरेकिंचवा। इंके सेवालाल दीक्षा मंता, उर उर हाने व्यतिरेकिंचंतेरी। नेंड मावट उंदी सरी पेसितो कावल काडरी बच्चोरो चोकोट आते व्यक्ति के मारो। काबट्टी इंका टाइम आता वेल्ले, मा वकील साहब वड़कवल मंतोर, मा पूजा मंता, काबट्टी नाक सीते अवकाशमुनु मा मानकापुर नाटनुरकुनु जंगुबाई जेस बरकत सीन इंजिकुनु नन काल करसेर। मानकापुर नाटिन रोपो नारनूर मंडलत रोपो नेंडु दीक्षाता टाइम एचिकुन उपास उटकिवाटा नेटा दिनमना निमित्तने इगे वायवल आता, वातेर ओरु मावर इदो गण संस्था, जंगो लिंगो गण संस्थातोर दीक्षा वाटे मोदल गुरु कुमरा भगवंतराव साबुन, दाने इदो संस्था ताकसी सेर मंतोर गण संस्थान उम्मडी आदिलाबाद जिल्ला अध्यक्षुडु आत्राम रघुनाथ साबुन, दाने गादिगुड़ा वेडिल माइनल बुजुर्ग माइनल सारमेडी साबुन, दाने जातिदगा चोकोट करिसिकुन ओरोर अडवकेट गा जातितुन सेवल अंदिंचेर मंतुरु। नेंडु बचुंगई केस कातंग उद्यम अंता सोंतंगा कोतंग एतवकनेने जातितुन सेवा केसेर मंतुरु, ओर अडवकेट साबुन, दाने चित्र कलाकारुडु इंजि इत्तेके मावा पेनकना रूपम नेर्चुकुनु राष्ट्र व्याप्तंगा जातितल उंदी अवार्ड एत्तुरु ओर मड़ावी राजेश्वर साबुन, दाने वातेर ओरु जंगु लिंगोरकुन, नावा आइक बाइकुन, जंगु बाइकुन समदीरक नावा जय सेवा। नंगडाल वेहतेर पेदोलकना विचारे, निमेको वेडिलक ताकसीता विचारे, नेटक वेरे वासेर मंता इंजेतेके, इंकेडा दुनिया गबान आता इंजेतेके, कोंता मार्पु वासेर मंता। बारी इंजेतेके दुनिया चेंज आसेर वाता कोदी माराट गिरे कोंता मारिया लागार। इंजेतेके पेद्दात मत्तटो, तोले ताकसेर सोताट, बगन येर उनवाल सेले, बगन चहा उनवाल सेले, बदे होटल ता तिनवाल सेले, पूस माना वाता इतेके बोने इटवाल सेले। पोरोडल सी मिंदटीन, पोरोडल यतना। बतिंग क्या सेलवाक आता। डायरेक्ट वांताट की हाटुमना सामान गिरे तचिकुन रोपो, काल गिर नोरवट। कालकु नोरनेन गिरे कठिन इंके माकुन। मंग बेगटाल पावे मायार पेन। काल गिरे हाने तैलेर अंता, सेलेते तैलेत गा वातेके सिड़का वाटंदाड, गोमतुरी सिड़का। गोमतुरी तैला तुंड वोनीरा, निमाके येर तुमसिवार, तैला वोनेके सिड़का वाटंदाड, गोमतुरी सिड़का। वाटसिकुन रोपो वांदाड। अद इंके सेलवाक आता। इंजेतेके मावा बताइते नियत मताई अद सोंजेर मंता। इंके इदु दीक्षाता निमित्तने, दीक्षाता रूपने बोर सूड़तेके लगनाले जय सेवा इंतेर। इंजेतेके वाइनेन गिरे, इतेके पेजमुने आसे मंतेर इतेके अरे उर जंगुबाई आंद्रा, इन मता उरा नेकी, तोले उरकुन इटवाल सेले, इटवाकने हांदले इन कीसेर मंतेर। उंदु जोका विचारे मायवाल गिर पाहिजे मिराट। बारी इंजेतेके इच्चे जेल सूड़ताट, बचुगो उद्यमाल कीताट, बचुगो हक्कुलक मंता, चट्टालक मंता, माक येस बरकत सेले। नेंडु सक्केडालु पोड़सोनल मावा बाई, यद्दी, वड़ी, पिरु, सक्केडाल ते पोड़सोनल वावटेन मनंता, ओन कांडी राड़ी, पेडियारी, बति मेहनत कींता। दागल की सक्केडाल पोड़सोनल दौरा, सेर नांगल पियांतोर। मंग माकुन अचोरे। नेंड गवर्नमेंट सीसेर मंता रुपया किलो पेरेकु, रैतु बंधु, रैतु माफी, मरमिन कीने लक्ष रुपया। मीवा भूमि उंडे वरर येतवाल सेले इंजेर गवर्नमेंट अस्केन चट्टालक तेरता। मंग बारी माकुन येस बरकत सेले। बाता आचोरे। मंग मावंग इंतट 36 कोटी पेनकु। मंग बारी पेनकु पावो मासेर सेले, गानी बद रूटनगा मंतट अनि बद सरितगा ताकसेर मंतट। वेडिलक मंतिट। ज्ञानवंतलिर मंतिट। नव युवकुलक मंतिट। उंदु जोका आलोचिंचवल अवसरम मंता।